Shwin mwa Berom neha vwel e ji lem Berom, me mwat basa mo Yakubu Dungyang ma sé te de be me hin hwɛ nɔt wok lang ha mo ji gasi yunung. Ko gyam na me hwo basa mo me sim dang tang arang sal bedada da be ningɔ, ne min na sé gwa ji jeng ye meret. Ka hɛ hwey sangal lɔ bakat na dayɛ na diyɛ yaga jey yaga tɛn vyes o ko me hwo basa mo ji riza Da na Hwey na Gabik Lagwi jɛrɛ. Ano, jeng de bemakuk ba ye rane wɔgɔ ka sere hwa di zɔnɔ sé gilsit na gwey te. Ka yɛ sé ro pyɛ wɛt a, ko pyak yɛ sé ro ɛ. Yi ano de bemakuk na bebɔt bemat na kawɛ mwat ba tula hɛn da berugu besir, de ba nuhu e de fwɔ gwong tal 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 vɔk e lɔ gwofwa sangal vwel Plato, da bedunga yey shir mɛn e ra tɛt pyɛ de yɛ sé tɛn e vwel Plato. Ko da vwel Plato Kalɛp Mutfwang a ye wɔgɔ lɔ gwofwa sangal vwel Plato, he gunung vɔ na he bɛ bemat mɛn ba sé tak reyɔm, da bemat beves ba sé nɔsɔng hɛn yɔm sana ra pyɛ e ra tɛt o wɛt. Ko ye yɛn be ra kyuk-kyuk da be di wɔgɔ mat vemo de ba sé mɔbɔs mat e vwel mot, ba gang a yɛn gbɔf e nu. Mwat gwofwa sangal a gwɛ ha jeng de bemat nuyel wuna to bemat ra e vwel Nigeria, lang o he vwel Plato, kan ba wɔ e lɔ mɛ jeng de ba kyɛ kyɛ hɛ mo vɔk e lɔ gwofwa sangal vwel, ba kyɛ kyɛ sa ntyang na bol mɛn e ji te gwey sana wɔk benyip yaga ra bedunga yere lase yey mɛn da pyɛ de ya sé tɛn. Ko mwat yis na neha mot de a sé e lɔ gwofwa sangal vwel Plato e re fil swɛl a ye wɔgɔ ke da vwel a ha na fwɔ rwey e ra tɛt yere pyɛ de ya sé tɛn e ji vwel mot. Ko a ye mɔbɔs mat de ba sé hɛ e bemajey rwey be vwel Plato a jeng yaga vey na be ye sitit a yere pyɛ yemo dɔt gang yɛ bama yaga nɔ sé ra won da kawɛ mwat a twa bama mɛ. Da be di wɔgɔ shɛk yemo de bemat ven de ba sé kya retɛk zɔng, da be di ba gang ot e vwel sana wot de sɛ pyɛ de wot e simo e vwel mot wot a nɔng bemat vemo kyen. Ko celep bemat de ba tula hɛn e de kwɛngɛl gwom mo, de ba ra na be di wɔgɔ ey ha mɔbɔs mat de ba mɔbɔs e Bɔkɔs na Basa ba ye sitit ba ye kis a yere pyɛ ligis ye mo, de ba sé ra yɛ de mat ba ye ke wot a sé sogo da bol ba dɔt di yere pyɛ mo de sé tɛn wot a kyot yɛ. Ko yɛ mwat nuyel wunang to bemat ndem re fongol e vwel Plato, yɛ mwat de sé gbongo kwɔn wusal Kristi e mwa bavwel jey, COCIN sam Dagwey, Da Amos Mozo a ye ke bemat vemo de ba sé pɛngɛ hɛn e de kya begwong ven de ba sé re wot tuk e shi de be mɔbɔs bemat. Ko be hwo sogo ko be ha ha zɔngrɛng wɔgɔ yɛ bemat beba ba sé ra yol yɛ yin tik yol ko sɛ ba sé sɔ mwat hwak vɔ begbɔf. A ye ha hemo a jan da be gang yere ha hemo e bama yaga e berem a vɛ e bɔs a hɛ ko pyak ya sé tɛn ano wɛt. E mɔbɔs de ba sé mɔbɔs e mat mot yaga ano wot a sé sogo da gbɔng fwɔ wot a sé ye wot a kyot pyɛ yemo arɔng. Ko yɛn ba wɔrɔ begwong sere shap tat bisis vemo de ba ha lɔ gwofwa sangal vwel Nigeria, ba ye ka sere be simi ntyang ko ba ra pyɛ yemo ko pyɛ yemo ya sé ngan hining ba ye a jan na be bɛ ntyang vwel na bemat be tɔk twara begyep beto mɛn da beto mɛn hin ba begyep bemat nuyel beduk wusal e vwel Plato na vwel Nigeria hin tat. Bemat bewunang to da be tɛn pyɛ jining ko be tik kawɛ mwat da ra pyɛ de yɛ mɛ yisi mɛ a kat mɛ e bak re Dagwey mɛ folong. Ko bemat ven de ba sé ra pyɛ vyes yemo arɔng ka sere ba vo hwak a. Ko a jam na du vwel hanat e ra wom mo da be di wɔgɔ ey ba lasa hwak e gwat yaga pyɛ vyes de ya ra yɛ. Ko yɛ be tik yɛn a ti gwɛ wɔgɔ be tik wot a bɔs bama da pyɛ de ya sé sak a wɛt yaga ra nomo hi tɛ dɔt ye yel wɛt. Ko hemo hi hwɔrɔ hot da bama. E bama mo mwa da vwel Plato a ye ke mana hemo de ba ra hɛ ha sé naka ko yɛ arɔng. A ti yise bemakuk re to cwey da bemakuk ven de be hanat da be wɔk e ji vwel da begwɔm da begbongo behak ven de ba sé ko ba yel e ji duk kyuruk ba bang ri duk na be hanat ha shɔk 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 e ji te bemɛn da be di yere pyɛ yemo de yɛ sé tɛn ba gang yɛt a bama da be kya begwong ven de be di ba yi da sa ntyang e vwel mot. Ko yi hemo wot e kyɛ pyɛ peres yi bak o hak arɔng. Hemo ha sé hi yey pyɛng yaga bemakuk de be kya cuna e bak cuna vwel e bak ncam ba ye wɔgɔ ke yɛn ba sé tomo na te show mɛn vɔk na mwa bemat de be ra Dagwey e ji vwel Plato yaga nzem kak Darwey na sene mɛ de ba sé mɛ yɛn a yɛ e ji nepɔlɔ nemo arɔng. Ko mwat gwofwa sangal wunang to hemo yɛ mwakuk Da Raymond Dabo a ye ke nzem nemo na sé jeng nyɛn de ni hwɔrɔ ni hwɛ bemat bakat bata na Dagwey, ke ni hwɔrɔ bemat bakat na bemɛn de be dop nsa de bemɛn, de be ra garɛn de bemɛn, de be vɔk te yey, de be vɔk yey jining, de be ka vɔ bemɛn, de be twa cik de be di wɔgɔ reza Dagwey ha sɛ re nuyel e vwel mot arɔng. Ko ba gbɛ wɔgɔ Dagwey a sɛlɛ hot na yere pyɛ yemo de sé mɛ tɛ vwel mot ba ye kaish! Wot a sé ra bare begwa mot ven de ba kusu e vwel Bɔkɔs na Basa na ndem hak e ji vwel mot na pyɛ vyes yemo de bemat beves vemo de be simi re yel wɛt ba sé ra yɛ ji vwel mot. Ko ne mwishi ne tula wot beyis yaga wot a sé te e wa de e sey rɛt, ko wot a sey sak o Dagwey e nɔng ot kyen wɛt. Yɛ Dabo a ti ra won wɔgɔ ke wot wut a da vwel Plato bama yaga na yɛ sɛ gap da re nuyel na ra fung gwen de sé gwɛ sana yɛ biga yaga bemat vemo de be simi re yel vwel mot wɛt ba sé ra pyɛ yemo de be hwɔrɔ ni hwɛ mɛ yi yere fung gwen de sé ra gwɛ. Ko yɛn a ti gwɛrɛ wɔgɔ nɔng ɛ wut bama da gap hemo hi sɛlɛ hɛ na yɛ hanat da fwɔ rwey vɔk a da vwel Nigeria yɛ Dara Tinubu da yanga kɛ a mwakuk. Pyɛ yemo de e sé tɛ hwa sé wɔk yɛ a kɛ vit ɛ, e sɛ de hwa sé ra rɛtɛt o rɛt. Mwa bemat hom ba sé twa bama hom wɔgɔ e hana hwo da hwo hwo wɔk sin mɛn da hwo gang ney fwom mo da ne ba twa da ne gas shɔt e te. Yaga ra pyɛ yemo be gang yɛt a bama sere remo da ga dwa gwa dat pyɛ ra vol kalas na bama ki e bak e horo bama arɔng. Kuma yi hemo wot a ka vey e yɛnɛ basa neha vwel e ji lem Berom. Ka sede Dagwey wul wot e gasi me hak sede hemo hi yel. Ma rangal da ti yɛ wot de yɛk yit o shak mɔ mɔ a yɛ. Ko me Yakubu Hwɛ Dungyang na nelyop ma sé te, polo me hin tyang a mot, Dagwey sɛlɛ hot. Dagwey nɔng ot weng mwa e vwel Berom. This ends the news translation in Berom language. Why don't you stay tuned and enjoy the rest of our programs? Good night.